Ya, Jack, cia. Cia, Jack. Terus, ayo, Jack. Cia. Cia, Jack. Cia. Awas, eh. Ba ujang. Cia, cepat. Orang semua dapat. Tu penumpang lain yang pelan-pelan. Ya, stop, stop, stop. Iya, pas. Selamat pagi. Shalom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu. Namo Buddhaya. Salam kebajikan. Salam sehat. Tabea, Utu, selamat pagi. Selamat pagi semua. Apa kabar? Ada sehat-sehat. Luar biasa. Luar biasa. Sadiki-sadiki kaluar. Jangan kaluar. Jangan cuma di dalam. Ba ujang, Tin. Oh, pake payung. Pake jaket ujang. Jaket ujang. Itu aja kok repot. Semua bisa diatasi. Kala pake daong bete pun boleh. Iya, daong pisang pun boleh, bagus. Semua. Kalamaring Utu kaluar dari ruangan sini, ba ujang to. Dorang bilang, "Tutu tu kapala. Inga umur, so tuur," kata. Ele masih muda tako, apale kita. So sembuh kong ngana? Kita belum sembuh butul. Iyo. Mar so 80% sudah. Oh, so bagus. Kalamaring minta maaf, Tin, nyanda ada karena tu bato nda berenti-berenti. Iyo. Aduh. So itu jang main ujang dong bilang. Kalamaring kan tu dong pesan tu kapala tutu. Biasa orang-orang tua dang, kalau anak-anak dang, iya. Pake jo kok kesana topi. Awas, Dek, kena ujang. Kena ujang. Nanti ngana mo dapa flu. Iyo, flu, pilek. Apa ngana pe kabar dang pagi ini? Ada sehat-sehat. Ngana ada bajalang bagaimana dari ngana pe perjalanan? Jadi, turung-turung kemari, banyak yang longsor-longsor kecil. Oh. Ada pohong-pohong rubuh, pohong-pohong patah. Itu mungkin ada sadiki kancang kok tu angin kalamaring, Tin. Mar aman-aman dang. Aman. Nda ada kemacetan dang. Kemacetan tidak ada. Oh, karena mungkin masih pagi. Masih pagi. Karena ngana kaluar masih setengah 6. Iyalah, itu. Kalau kita jam 6. Oh, tadi. Selama 17 tahun, tong dua bagini tiap hari. Mar, so bagitu, kang. Kadang-kadang ja datang juga, dorang bilang, kebosanan. Kejenuhan. Kejenuhan. Kebosanan. Kepastiwan. Iyo. Dorang bilang, serta satunya ada, dorang bilang, "Mana dang si Utu ini?" Iyo. Tahu-tahu nda ada mo tanya. Dorang yang tahu tu di kampung sana ujang karas. Dorang nda baku dapa, "Mana dang Utu?" Dorang bilang, iyo. Memangnya Utu kita bawa-bawa. Ah, betul. Sama dengan atau kok baku dapa deng orang, tanya pa kita, to? Iyo. Kalau di pesta. Di pe ulang atau hari jadi. Ada Utu, Om Utu, MC so bilang, "Mana dang Tanta Tin?" Kiapa Tanta Tin kwa di plester ubah? Kong salalu manempel. Eh, apa kabar ngoni pagi-pagi? Ayo. Jangan itu cuaca bagini kong ngoni malas mo bangun. Betul. Alasan-alasan. Ayahnya nanti marah. Terlambat, terlambat. Terlambat datang pi kerja. Iyo. Kong tidor, tarik selimut. Iyo, betul. Jangan ngoni terpengaruh dengan cuaca. Iyo. Ja, so ba SMS atau ba WA pa bos. Iyo. Bos, aduh, maaf sadiki mo terlambat, iyo, kurang ini. sehat, iyo, Wak. Kurang sehat. Napa kok ba ujang? Iya, alasan-alasan ju. Padahal memang terlambat bangun. Pagi-pagi bersyukur cuaca apapun, iya, toh? Betul. Bersyukur torang so menikmati hari yang baru, nafas kehidupan. Iya. Torang basenang-senang, iya. Bahagia-bahagia, bahagia terus. Menikmati hidup ini. Hidup ini dinikmati, dijalani, dan disyukuri. Iya. Itu jo kwa, ada so cukup. Sedang lagu dia bilang, "Hidup ini adalah kesempatan." Torang pe kesempatan no, tersenyum, kesempatan tersenyum, menikmati hidup. Menikmati hidup, kesempatan berbuat baik, toh? Kesempatan merubah hidup, merubah ngana pe kelakuan busuk, kelakuan yang tidak bagus. Ada, masih ada kesempatan. Kesempatan ngana berubah, ngana cemberut dari jadi tersenyum. Dari ngana pamalas tatawa jadi pantatawa. Toh, begitu. Dari ngana pamarah jadi ngana pambae. Ah, pambae. Iya, dari ngana botu jadi ngana suka memberi. Dari ngana pamba minta jadi pamba kasih. Biasa tangan di bawah, ini semua tangan di atas. Di atas. Jangan jo cuma mengharapkan pemberian. Iya. Sekali-sekali napa? Jangan cuma mana. Paling pemerintah bilang, "Ah, ngoni dua so mulai basinggung le pa torang." Kiapa? Ih, so, pemerintah katu so kase akang bantuan. So toh. Ada kong nyanda cukup le. Udah dapa kok bagini, bagini. Kong jadilah orang yang nyanda banyak mengeluh. Jangan banyak mengeluh. Jangan terlalu banyak mengeluh-mengeluh. Aduh, sudah jo. Kalau ini di hidup kampung. Ini so bagini depe perjalanan, toh? Sama deng Pa Utu, kalau di kampung, dong bilang, "Aduh, tu bagaimana le ni pemerintah? 450 tu listrik, dorang se batal. 900 dong so se batal. Begini kan, bulan ini kan cuma setengah pembayaran." Tu bilang, "Basabar jo, dorang ada ada alihkan ka lain." Ah, berarti dorang so, apa, so pikirkan itu. Pikirkan. Oh, harus, ini lebih penting. Iyo. Ini lebih penting. Sudah. Betul. Yang penting nyanda usah terlalu banyak menuntut. Kita kalau ada, ya, terima kasih. Nyanda ada pun, terima kasih, toh? Pemerintah kan nyanda mau beking depe masyarakat resah. Ini kok Iyo. Sadiki gelisah ada, mar resah nyanda. Biasa kan resah dan gelisah. Ini lagu, Resah dan Gelisah. Ini ada binatang kecil di bawah barang Apa itu, Tin? Tahu le. Oh, kondisi. di dalam, lia dia so rindu, kalamarin nyanda Nah, ada, dia kan lia ini, Ster. Oh, aduh. Bukan main. Tu hari ngana da anyam nga pe alis. Ah, sekarang? Sekarang ngana pe kuku kombali ngana so ukir. Berarti ngana so tahu ada apa ini dia ini. Ada apa di balik batu? Dia so roba depe kehidupan. Apakah ada udang di balik batu? Ada kepiting. Yang penting kita pe sifat tetap begitu, nda mo roba. Betul. Kita pe cara hidup nyanda mo roba. Kalau cuma kening gampang itu, cuma kuku gampang. Mau ator jo kwa, no susah. Ngana mangiri so kok manyala-manyala. Biar saki babekeng, kiapa dang? Mangiri ngana. Nah, betul, sama deng, ngana sama deng tu cirita. Kiapa dang? Tu orang bablanja tu, ini ibu bablanja. Aduh, memang katu dapa lia sama deng toko mas bajalan di pasar. Pertama dia bilang, "Ini bawang berapa?" Mar dia kase tunjung depe cincin, lima jare ada samua. "No, ini tomat dang berapa?" Aduh, cincin mas le, sabla le punung. Deng dia se bagara sadiki tu depe gelang babunyi badu. Kong ini tanta bajual kan orang kematin. Dia nimau kalah. Apa dang? Dia langsung se tunjung depe gigi mas. 500. Mar dia kase kaluar depe gigi mas. Tanta bilang, "Aduh, abis ko. Kalah le kita depe, sampe depe gigi mas." Jadi ngana pikir dang kita sama deng dorang dang? Nyanda. Tara se tunjung pa ngana dang? Orang-orang itu Memangnya ngana lia kita tambah cantik atau nda? Oh, memang katu ada perubahan. Hai, puji katu, angka angin. Angka kong banting. Samua orang itu, dorang bilang, "Rambut boleh sama, darah boleh sama merah, mar kalakuan ada yang beda." Yang penting tu kalakuan jangan, kalaupun kalakuan ndak bagus, berubah. Berubah. Kalau kalakuan so bagus, pertahankan. Iyo, toh, itu. Supaya orang mau suka pa torang, supaya apa? Torang bikin bagus-bagus. Iya. Kalau torang pe kalakuan nda bagus, orang menjauh dari torang. Iya, dorang ja bilang-bilang bagini, "Aduh, sedap ja lia pa dia, depe hidup ada perubahan." Iya. Iyo, to. So mulai berubah dia kan, mulai berubah. Dia dulu kasiang, aduh, pang bakuku di tenga-tenga malam. Mar skarang lia jo dia. Dulu dia panjaha. Panjaha. Dulu dia pang mara. Mar skarang ta lia dia so bae-bae, so ada perubahan. Kurang babadiang di rumah. Nintau kute da bisul di kaki. Eh, ngana pe bilang bisul, ta dapa inga tu opa. Ah, ya, Wanti. Opa ada bisul. Kong? Kong dia pi pa dokter. Dia pi pa dokter, dia pangge ojek, to? Iya, iya, iya. Kong dia bilang, "Eh, berapa?" Iya. Cuma sampe pa dokter di dekat situ. Iya, pa dokter le kwa. Kong tu tukang ojek bilang, "5.000, Opa." 5.000 jo, Opa, iya. Iyo, bajalang bagus-bagus, eh. Bajalang bae-bae. Iya. Karena kita pe bisul ini so saki skali, so mo pica. Kong? Sudah, dia bawa tu motor. Tu kong dia se bajalang-bajalang di jalang lubang. Iya. Kong tatada, kong opa pe bisul pica. Pica di oto, eh, di motor. Iya, kong? Pe turung, kong opa bilang, "Hah? Sudah ta nda bayar?" Iya. Ngana so se pica, tapi bilang, "Ih, opa bayar 10.000, ta so se pica akang te. Iya. Opa te belum sampe pa dokter, so pica." 10.000 jo, opa tambah 5.000. Daripada mo pi pa dokter, mo bayar le, mo bikin pica itu. Opa mara pa dia. Eh, Marsalai, selamat pagi, Ote. Heeh, oi. Selamat pagi yang badengar di radio kecil, radio besar. Ayo. Yang di RRI digital, di streaming RRI Manado, di TikTok, di FB, dan di YouTube. Betul. Apa kabar dang samua? Ada sehat-sehat, to? Sehat-sehat, bahagia. Di TikTok coba berkomentar. Iya. Torang pe topik hari ini tentang pentingnya menjaga kesehatan mental. Itu dong sama deng tong dua ada bilang tadi, itu termasuk menjaga kesehatan mental. Iya. Kalau ngana so laeng-laeng, so nda beres ngana pe mental. So itu, sama deng torang juga kan baober ini, torang bilang ada ja kase kuat ngoni pe mental. Iya, iyo, pagi-pagi torang ja kase semangat. Kase semangat pa ngoni. Iyo. Kase bagus-bagus supaya ngoni nyanda stres. Ya. Nyanda terlalu bapikir tu kehidupan. Iyo, no? Heeh. Hidup ini sudah dinikmati jo, apalagi, to? Betul, heeh. Apa jo tu ada tada. Heeh. Kalau abis bahaga. Ngoni dua pe mulu itu coba ka jadi pa ngoni. So pernah le, iyo, heeh, so pernah jadi segala macam lagi. Mar buktinya masih ada sehat-sehat sampe skarang, to? Heeh. Paling apa dorang bilang begini, asal jo ngoni dua. Asal bicara jo ngoni dua. Asal bicara. Ngomong doang, eh. Mar kalu nyanda mo bicara, kong ngoni sapa dang bicara? Kong sedang da bicara, ngoni nyanda berubah, apalagi da nyanda bicara. Ngoni kira sadap tong dua ja bicara pagi-pagi pa ngoni. Kong ngoni cuma terima-terima kong tatawa. Nah. Heeh. Torang mo salam yang ada di rumah. Ya, rumah tangga maupun nyanda tangga. Iya, di rumah makan. Rumah kopi. Di rumah sakit. Iyo, cepat bae, ne. Iya, di rumah-rumah tahanan lah itu. Selamat pagi samua. Torang mo salam torang pe lansia. Lansia, oma, opa. Tanta-tanta, om-om. Nyong-nyong deng nona-nona. Deng ade-ade samua, selamat pagi. Ya, selamat pagi. Torang pe pemerintah dari pusat, Pak Presiden, Wakil Presiden, to? Semoga diberkati terus, diberikan sehat kuat, diberikan hikmat untuk menjalankan aktivitas, tugas-tugas. Semoga jo katu dorang punya kebijakan-kebijakan yang merakyat, iya to. Dan jangan lupa, Dentin, dorang pe pembantu-pembantu presiden, anggota Kabinet Merah Putih, para menteri, anggota dewan yang ada di DPR, MPR maupun di DPD. Jangan lupa torang pe pemerintah di daerah. Khususnya daerah Sulawesi Utara, no? Gubernur, wakil gubernur diberkati, diberikan sehat, kuat. Amin. Wali kota, wakil wali kota, bupati, wakil bupati, di kecamatan juga, di kelurahan, sampe di lingkungan-lingkungan. Jangan lupa torang pe TNI Polri. Eh, selamat pagi. Selamat pagi. 86. Siap. TNI Angkatan Darat, Laut, Udara, dan Kepolisian. Nah, tokoh-tokoh agama. Tokoh-tokoh masyarakat. Pegawai-pegawai ASN, BUMN, pegawai swasta, buruh, nelayan, pedagang, petani, sopir. Masih kurang lengkap le itu. Eh, ada le katu dokter, nurse, perawat, yang penjaga-penjaga di puskesmas-puskesmas, dosen-dosen, guru-guru, iyo to. Saudara-saudara disabilitas lagi. Disabilitas, selamat pagi. Kita kemarin ada dengar-dengar ngana dengan Siska ada, Siska bilang, ada baober. Kiapa kalau Om Utu deng Tanta Tin pe lancar skali tu buka pe pembukaan. Kita so nintau, sede Utu bilang, sede Utu stenga gugup kalau nyanda deng Tin. Kita riki bilang pa dorang bagini. Iya. So 17 tahun, so 18 tahun tadi Utu baober. Utu masih lupa depe tangga, iya, tangga nada yang harus disebut. Taputar-putar dia. Tangga-tangga kehidupan. Aduh, nyanda sesuai anak tangga. Dari tangga satu dia so pigi di tangga ampa. Habis itu turun di tangga dua. Taro mo salam jo. Yang sementara di jalan dang. Iya, yang da badengar radio di jalan, di oto. Yang di jalan. Kita da pigi tu Vicky maka memang PR jadi. Iya, iya. Cuma tim doa ketu. Hai, kong. Kong kita makan tu moka pe enak sekali. Mana nyak tanya, nyak tanya sapa tu da beking. Kita orang yang paling nyanda suka makan moka. Oh, mar waktu itu sampai kita bungkus. Enak, Utu, bernyana mau mar butul kita ndak suka. Betul. Mar itu kita makan kong kita bungkus. Itu kata yang bikin tu moka itu apa? Vicky pe senior. Oh, ada. Kong kita bilang, Kita bilang pa Vicky pe mama, "Sapa do da kase ni moka ini?" Iya, iya, iya. Kong dia bilang, "Oh, Vicky pe bos." Ha. Kong te, "Oh, Pak James lo minta." Iya, iya, iya. "Oh, nanti jo kong ta pe hari jadi bulan Agustus, ta bilang Pak James, ta nak minta banya." Iya. Kue tart jo yang seperti itu. Yang sama deng ta da makang di hari jadi pa Vicky. Iyo, sama deng ta da makang di hari jadi pa Vicky. Iya, itu. Satu basar saja tak boleh kase abis. Uduh, duh. Ide pe enak, Utu, betul kong mari. Tin, hati-hati jang kena penyaki G. Eh, nyanda do. Kita sehat. Oh, nah, sehat. Bagimana ngana? Lantaran sekarang itu dokter dia bilang itu kadar gula jangan terlalu tinggi. Ah, itu juga coklat jangan terlalu manis-manis amat. Karena kita soal manis toh. Oh, itu Lin. Biar. Hendra ikut mundur. Iyo. Karena kita so manis, jadi kita so nak terlalu banyak makan manis. Hendra kok ini diam-diam ubi berisi dia. Mangiris toh. Taro mo salam juga. Yang ada di kobong. Iyo, yang da badengar radio di kobong, yang ada di pasar-pasar. Iyo, di terminal-terminal. Di SPBU, SPBU. Di mana lagi? Di rakit, di rompon, rakit, di parao. Iyo, toh, betul. Selamat pagi semua. Samua-samua. Di bengkel-bengkel sudah, kang. Bengkel-bengkel. Di kantin-kantin pembangunan. Selamat pagi. Anak-anak, ada banyak sekali anak-anak baskola, Tin. Iyo. Mo dorang masih mo badengar dulu baru dong masuk. Ada yang so libur. Ini anak SD masih ada semester dorang. Ada semester dorang. Terima kasih. Ngana so makang tu sambal. Enak sekali, Tin. Sambal depe nama, Caro, caro, cakalang roa. Cakalang roa. Kita musti bilang bukan promosi, mar salah-salah dia ada kasih katu. Iyo, mar memang sadap katu. Ibu Mei deng Pak Yani Owan. Pokoknya enak. Enak dia. Kong depe apa ini? For bumbu ruja. Bumbu ruja. Thailand kita belum makan karena belum beli buah, ta mo beli kong ta mo campur. Iyo, coba ka sana, Tin. Iyo. Mar depe, mar di Bitung dong pe Depe dabu-dabu caro itu memang katu laeng dang depe rasa. Mar dong kata so mo urus tu apa, untuk halal. Supaya dong so boleh se maso di supermarket. Iyo. So boleh kirim-kirim ka mana. Supaya ada dorang pe bilang tanda halal kan, iyo. Samua berarti boleh mo konsumsi. Iyo. Jadi terima kasih karena pas juga tadi malamnya ada so abis ikan, ta pake itu, no. Aduh, pas-pas skali. Campur deng nasi panas-panas, kong pake kerupuk. Iyo. Deng cuaca lei mendung-mendung bagini, memang tarek-tarek ingus ngana tu. Mar kita mo bilang apa? Karna ta pe pendengar paling banyak skali itu. Banyak skali. Bank SulutGo. Banyak skali ta pe pendengar. Iya. Dorang di Bank SulutGo ini ada berpartisipasi di acara gathering dan sosialisasi program JKN dang. JKN. Deng badan usaha yang apa, yang da laksanakan ini BPJS to. Iya, iya, iya. Jadi ini dorang Bank Sulut ini, dorang ada terima penghargaan. Oh, penghargaan apa di Tin? Dorang ada terima penghargaan karna apa? Dorang ada apa, termasuk dorang pe apa, jaminan kesehatan ini, JKN ini, dorang paling, maksudnya lancar dang dorang. Jadi dorang da terima penghargaan dari kepala BPJS. BPJS. Jadi apa itu kok jaminan kesehatan nasional kan? Itu kan program juga dari kerjasama dengan BPJS. Ya, BPJS. Dan ini kan pemerintah juga. Iya. Dari pemerintah. Iyo, memang. Jadi dorang ada terima penghargaan bentuk apresiasi atas dorang pe kepatuhan Bank SulutGo, pendaftaran peserta deng penyampaian data yang akurat. Iya, iya. Gitu. Yang kalau akurat berarti. Jadi ada lagi, karena dong pe pembayaran iuran JKN tepat waktu. Tepat waktu. Selama periode tahun 2025. Oh, berarti ada yang instansi-instansi yang nyanda tepat waktu kan. Atau ada bank BUMN yang nyanda tepat waktu. Tepat waktu. Bagaimana yang dapat penghargaan Bank Sulut? Iyo, no tu laeng-laeng. Bank Sulut kase akang dua amplop tadi tu. Berarti orang so puji akang le. Berarti katu orang bilang jadi panutan. Iya, betul, to. Boleh, bukang, katu berarti mungkin Jadi contoh, jadi contoh supaya mungkin yang katu lain. Ada juga BUMN lain yang tidak 100 persen. Iyo, tu ada mungkin masih 80 persen. Jadi masih ada menunggak atau apa. Mar dorang kata memang bayar-bayar tepat waktu. Iya, to. Banyak so itu kata. Tapi dari kalau tunda-tunda kok, ta pikir-pikir tunda tetap harus bayar. Harus bayar. Lebih baik bayar juga tepat waktu to. Dan itu salah satu bentuk apresiasi, tanda terima kasih dari pemerintah khususnya dari BPJS untuk bank-bank yang meraih itu prestasi itu. Betul, itu. Salah satunya dari katu Bank SulutGo, BSG. Jadi contoh dang untuk yang lain. Kong kita mau bilang lagi bersyukur ini apa? Ini dorang ini pemerintah, dorang so mo bikin ini infrastruktur baru. Jembatan Taasbun. Taas. Untuk memperlancar ini apa Arus lalu lintas. Arus lalu lintas perjalanan. Iya, iya. Transportasi. Jadi dorang so bikin penandatanganan kontrak. Dorang so bikin dari dua hari lalu. Ini untuk apa, pelaksanaan fisik untuk akan dimulai. Nah, depe pelaksanaan bekeng jangan cuma bekeng stenga kong nda klar lagi. Kage nda tapake lagi. Iyo, kong Buang-buang doi itu. Iyo, kong jang kong baling cuma ujang rinte-rinte, so anyor lagi. So anyor depe aspal. Musti kase bagus-bagus, depe campuran kase bagus, iyo to. Deng le bukang apa. Dia musti ada dorang bilang ada yang musti perhatikan. Ada yang balia-lia dang. Jadi kalau bikin sesuatu, baik jalan baik jembatan, harus bikin kwa sampe selesai. Jang cuma stenga-stenga. Mar mudah-mudahan anggaran so ada, dong mo bikin no. Iya, betul. Jadi ada, jadi bagus supaya nyanda cuma berapa hari. Dan kan dengan ada jembatan ini kan dapat membuka peluang ekonomi to. Untuk masyarakat sekitar, memperlancar dong pe transportasi to. Memperlancar juga itu dang hubungan dari petani ke pedagang. Iya, dari begitu. Dari kobong ke pasar. Iya itu to. Dia, iya. Biasanya umpamanya bajalang baputar jauh sekali, ini kalau serta adanya tu jembatan, so lebih dekat, so lebih cepat. Dang, depe alat-alat transportasi, infrastruktur semua lebih bagus. So mulai. Berarti. Tapi torang pe topik hari ini Tentang pentingnya menjaga, pentingnya kesehatan, menjaga mental. Kesehatan mental. Iya. Kadang torang pe mental itu Iya. Kadang-kadang apa, kacau, dang? Berubah. Semua. Mental dong bilang apa, mental kerupu. Iya, dang. Mental kerupu. Dong nintau kerupu, kalau ngana makan dengan kecap enak. Dong nintau torang di rumah lebih baik ndak ada ikan deng sayur daripada ndak ada kerupu. Mar memang kata semua itu, memang itu mental itu mesti kuat. Kadang-kadang torang, orang bilang, "Oh, mental kerupu itu kok." Kalau mental kerupu berarti ngana pe mental nyanda terlalu Kuat. Iya, ndak kuat. Iya. Baru itu sadiki so ancor. So ancor. Kerupu kan ngana sotong sadiki iko ancor. Iya. Ngana dok pe mental cuma setebal tisu. Tisu kote gampang sekali robek. Ya, iya toh. Itu dong. Jadi apa ini kan tu di tengah apa ini, meningkatnya ini apa, situasi kesadaran akan bahwa pentingnya ini kesehatan, kesehatan mental ini. Mental. Jadi masih banyak itu generasi muda, iya toh, betul, yang nyanda mencari bantuan karena dorang mungkin ada kekhawatiran, ada pandangan negatif masyarakat. Jadi ini stigma ini terhadap masalah kejiwaan. Iya. Itu masih menjadi tembok besar, betul, yang sulit untuk ditembus, toh? Kadang-kadang. Bahkan di kalangan teredukasi. Iya. Kadang-kadang kan ada yang gara-gara mental nyanda kuat, so merasa putus asa. Iya. Nyanda mampu mau terima ini kenyataan masalah ini. Iya. Kadang anak-anak ada karena orang tua broken home. Betul. Ada karena anak-anak yang nyanda ada perhatian orang tua, iya, dapat merubah dong pe mental. Betul. Anak-anak lantaran berbiasa bermain HP, lantaran ada pulsa, serta nyanda ada pulsa, stres. Stres. Minta, mau minta pa sapa? Minta lagi. Mental bobrok. Serta minta dapa marah. Dapa marah. Kalau marah siapa suruh kasih HP? Itu, kita le. Kadang tu cucu coba gini, "Oma," dia kok, "kalau Oma ada doi," iya, apa dang, "Oma boleh isi akang pulsa pa Juan." Pulsa. Kalau di rumah kan ada wifi. Iya. "25 ribu jo, Oma." Kong tadi 25 paket apa do? Iya. Biar jo, Oma, na apa-apa bagitu. Kase, karena ada HP. Iyo. Torang kase HP, kong nyanda mo kase pulsa, bagimana? Cuma dia hemat. 25 ribu itu dia nanti minta 2 bulan satu kali sama kita. Kadang-kadang katu torang juga sebagai orang tua musti ja lihat kiapa ini anak ada perubahan. Bacerita, tanya, tanya. So, kase kuat depe mental. Iya. Sedangkan olahragawan orang bilang so memang segar bugar, Apa dang? Masih tetap, tetap. Depe mental, depe, ja, mental, oh, dorang ja kase. Oh, dem, ini kok torang latihan untuk fisik deng mental. Nah, iya. Itu so Jadi banyak, olahragawan, remaja deng pemuda yang sekarang mengalami apa? Gangguan kecemasan, toh? Betul. Depresi, Depresi. Atau tekanan psikologis. Jadi dengan adanya itu dorang pilih memendam sendiri dong pe masalah, iya, dong nyanda terbuka pa orang tua, toh? Karena dorang tako, oh dia dorang dapat cap, oh dorang ini lemah. Lemah. Toh? Nyanda normal. Nyanda kuat dah. Atau bahkan, oh, so stres tuh dorang ini. Iya. Padahal ini kesehatan mental ini dia sama pentingnya dengan kesehatan fisik. Iyo. Sama dengan saya bilang olahraga. Tadi, olahraga. Membutuhkan perhatian serta penanganan yang tepat. Betul. Kadang-kadang kok ini kalau dorang, iya, kan banyak yang lulusan, baru lulus-lulus, lantaran dorang, oh, nintau kerja di mana, iya, begitu, termenung mau apa. Nah, itu noh, lantaran Jadi itu tuh tadi bilang mental. Orang tua nyanda perhatian, kurang perhatian dari orang tua. Iya. Jadi dorang jadi aduh cemas, iya, banyak pikiran. Deng juga katu kena pemutusan hubungan kerja. Iya. Hubungan kerja. Nah, itu juga dorang, itu juga mengganggu dong pe mental. Kadang juga kalau suami istri, dong pe mama deng papa, iya, sering ribut di rumah. Bakalae. Itu lagi bikin anak pe mental, aduh. Jadi kalau bakalae masuk di kamar, iya, kong baku feto di dalam. Kalau baku bise, so bukan bakalae itu. Iya, iyo. Bise pelan-pelan jo di talinga. Bise bagini, taso pasti Upang, oh, ale. Iya. Ngana berani. Boleh begitu. Itu orang Tonsea ja bilang basono, maraju itu. Jadi untuk mengatasi ini hal-hal buruk ini pa anak-anak, remaja, iya, pemuda, ada beberapa ahli dorang menyarankan bahwa dibentuknya ruang aman di lingkungan sekolah misalnya, di kampus. Iya. Kemudian di komunitas di mana generasi muda boleh berbicara tanpa rasa takut. Iyo. Ada ruang publik. Itu betul kan. Itu, Tin. Biasanya dulu dang, Tin, untuk tahu dang, berapa tahun lalu ada satu apa, ruangan khusus. Iya. Untuk dorang ada depe guru khusus. Bercakap-cakap, iyo, bersenda gurau, cuma dorang bilang tukar pikiran. Untuk saling Saling mengisi, no? Kalau sekarang ja bilang itu apa, share, share, sharing. Aduh, cuma sharing nih, kong pe suka. Hampir tas mau bilang Sherlock. Jadi kampanye edukatif tentang pentingnya menjaga kesehatan mental, iya, dan normalisasi konsultasi psikologis juga. Iya, betul. Harus digencarkan. Harus ada depe konsultasi kesewaannya, orang bilang. Iya toh. Kadang-kadang kan di sekolah, kadang-kadang juga ada do ruangan-ruangan ini. Jadi depe guru bilang, "Kiapa ini satu ini so lama nyanda sekolah?" Dorang pi jemput, pi, iya. batanya pa orang, Pi cari tahu. Bagini, bagini. Nah, depe sekolah dorang katu sharing di apa, bertukar pikiran dang supaya di salah satu ruangan. Mar nyanda tahu katu itu kalau ada le sekarang. Jadi sorotan dunia pada kesehatan mental cukup beralasan. Jadi Organisasi Kesehatan Dunia WHO. WHO, dorang ada laporkan bahwa satu dari setiap delapan orang di dunia hidup dengan gangguan mental. Ah, so itu banyak itu, Tin. Satu dari delapan orang. Dengan gangguan apa? Gangguan kecemasan, depresi, yang paling umum itu. Bagitu ya. Berarti itu cukup lah, betul. Kadang-kadang juga torang ada rasa depresi, mar nyanda dapa lia. Nggak ada. Iyo to. Dan ada biasa-biasa satu waktu orang juga. Dia depresi, ada sesuatu yang torang mo pikirkan, aduh nanti mo jadi ini, aduh kita mo bagimana, kong kita sandiri yang bapikir, muncul itu depresi. Dorang ja bilang, aduh, tetap mental ada drop, da drop da taturung dang. Jadi musti kuat. Kadang-kadang juga tidak menutup kemungkinan orang gara-gara mental dia drop, dia ada gangguan kesehatan, maso rumah saki. Itu. Itu no? Jadi salah satu solusi menjaga kesehatan mental adalah apa? Beraktivitas fisik atau berolahraga. Olahraga. Sama dengan yang bilang tadi. Jadi apa, hasil penelitian da menyebutkan bahwa aktivitas fisik sangat bermanfaat untuk memperbaiki gejala depresi, kecemasan, dan kesusahan. Jadi olahraga selama 12 apa, minggu paling efektif dalam mengurangi gejala kesehatan. Gejala kesehatan. 12 minggu berarti 3 bulan, kang. 12 minggu, satu minggu, 3 bulan. Kurang lebih 3 bulan. Kalau perlu lebe dari itu, lebe dari itu, le. Ambe waktu biar cuma satu minggu satu kali, to. Ternyata kote ini, to, apa dong bilang, ini mental ini memang harus juga torang diperkuat, kang. Kalau nyanda juga, itu, kalau nyanda jadi lemah, kasiang Utu. Lemah, jadi mengganggu kesehatan, mengganggu itu torang pe pemikiran. Jadi apa, kesehatan mental itu sangat penting. Jadi apalagi kita orang-orang tua, torang harus jaga tu anak-anak, perhatikan tu anak-anak. Bagaimana torang mo jaga dorang pe mental? Ah, tentu jaga dari torang leka tu orang tua, kasi kuat pa dorang. Kalau ada masalah, baku tanya, koordinasi deng dorang. Komunikasi yang baik, to. Kadang torang so nintau anak-anak so lari kemana, so pigi di apa, konsumsi mo cion-cion tu narko blek. Karna apa? So nda ada perhatian dari orang tua. So nyanda ada torang dang, so nyanda lia-lia, so nyanda perhatikan. Jadi perlu tu perhatian dari orang tua. Walaupun dia di sekolah juga ada guru, tapi orang tua lebih penting. Betul. Oke. Oke, dang. Torang mo dengar informasi, kemudian torang mo baca komentar, saran, masukan di SMS WA 082195835080. Boleh juga di TikTok, di FB dan di YouTube dan di RRI Digital, di streaming RRI Manado. Oh, iya. Itu torang pe topik hari ini tentang pentingnya menjaga kesehatan mental. Mar kalau ada hal-hal lain yang ngoni mo kase tau, silakan. Mau disampaikan, silakan. Yo. Oke. Kanal informasi, kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Selamat datang di era digital baru. RRI News kini hadir di genggaman Anda dengan aplikasi mobile terbaru. Temukan berita online terkini, cepat, dan terpercaya langsung dari perangkat Anda dengan fitur pembaruan berita real time dari aplikasi mobile RRI News. Anda tak akan pernah ketinggalan informasi. Nikmati kemudahan akses berita nasional dan internasional, berita terpopuler, dan video berita terbaru kapan saja dan di mana saja. Dilengkapi dengan teknologi terkini, aplikasi mobile RRI News memberikan pengalaman membaca yang lebih baik. Dapatkan notifikasi berita penting langsung di layar ponsel Anda. Jelajahi kategori berita yang Anda minati, mulai dari politik, ekonomi, budaya, hingga olahraga. Anda juga bisa berbagi berita penting kepada teman dan keluarga melalui media sosial dan aplikasi pesan, menjaga Anda tetap terhubung dengan dunia di sekitar Anda. Memiliki jaringan lebih dari 80 microsite tersebar dari Sabang sampai Merauke, serta memiliki tren pembaca yang semakin meningkat, RRI News menghadirkan liputan berita terlengkap dan terkini dari seluruh Indonesia. Unduh sekarang di Google Play dan App Store. Aplikasi mobile RRI News, membawa dunia ke dalam genggaman Anda. Aplikasi mobile RRI News, berita terkini dan terpercaya dalam genggaman Anda. RRI Digital. Nikmati kemudahan interaksi, partisipasi, dan kolaborasi dengan RRI Digital. Interaksi. Dengar dan saksikan siaran langsung kami, daftarkan akun kamu, dan mulailah berinteraksi di setiap program dan konten kami. Partisipasi. Kreasikan konten kamu dengan berita, podcast, vlog, film, musik, dan playlist. Kolaborasi. Kami mengajak berbagai komunitas untuk berkembang bersama melalui digital platform. RRI Digital sekarang menghadirkan terobosan baru, workspace platform dan online learning platform, dengan fasilitas-fasilitas unggulan, monitor impact dan outcome, meeting online, video conference, dan library. RRI Digital menghadirkan fitur-fitur untuk peningkatan interaksi, partisipasi, kolaborasi, workspace, dan learning. Yuk, segera download RRI Digital. Kanal informasi, kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Oke, masih di Pro 1 RRI Manado. Selamat pagi bagi yang baru bergabung dan terima kasih yang masih setia mendengarkan dan menonton acara Baober. Iya. Torang pe topik hari ini apa, Utu? Pentingnya menjaga kesehatan mental. Kalau ada hal-hal lain yang mau disampaikan, silakan. Yo. Dengan kata-kata yang sopan, tulisan yang bisa dibaca dan bisa dimengerti. Betul. Kalau mau singkat, singkat yang betul-betul, to. Jangan singkat sesingkat-singkatnya. Oke, kita baca di TikTok dulu. Pak Taufik Antai. Yo. Salam mendung buat para pendengar Baober. Dari arsitek Taufik Antai. Iyo. Mari jo urus izin bangunan. Terima kasih Pak Taufik. Oke. Nanti kalau ada yang mau urus, mau hubungi Bapak Taufik, ya. Selamat semua. Oke, lanjut. Yo, iya, ada dari Chris. Selamat pagi, pagi Baober. Semua. Tante Tin deng Om Utu, bicara tentang kesehatan mental, ini juga cuaca juga kadang-kadang mempengaruhi torang pe mental. Baru mo kaluar, eh, so ujang. Serta so baganti baju, so panas. Hanya mental terganggu. Terima kasih dari. Terima kasih. Chris. Ini shalom, selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Semoga cerah walaupun cuaca mendung. Dari Opa Ojek Kayawu, Tomohon. Oh, iya. Oke. Cino, pagi, Tante Tin deng Om Utu, iya. Terima kasih juga ada dari Feni. Selamat pagi, Ba Ober, Tante Tin deng Om Utu. Pagi, pagi. Memang pengaruh sekali, kesehatan mental harus diperkuat. Ini kejadian waktu di salah satu kabupaten kota. Ada kasiang pejabat yang so dipersiapkan untuk mo menduduki satu jabatan, eh, serta mo pelantikan nyanda jadi. Akhirnya kasiang dia mempengaruhi de pe mental sampai saat ini. Semoga jo cepat dipulihkan de pe mental ne. Terima kasih dari Tante Feni di Tomohon. Oh, ini di TikTok dari Bang Rakib. Ya. Jangan lupa torang di Bank BPR. Oh. Oh, Bank Pembangunan Rakyat. Rakyat. BPR. BPR di mana? BPR pe banyak. Iya. Ini shalom, selamat pagi, Ba Ober, tetap jaya. Ya. Untuk Tante Tin deng Om Utu tetap sehat. Yu. Semoga minggu depan hari Jumat tanggal 27 Juni 2025 banyak orang Jawa yang ikut puasa Wulan Suro. Oh. 14 4 7. Dari Mas Enos, Dokter AC Mobil di Airmadidi. Oh, iya. Wulan Suro, kan. Ada puasa Wulan Suro kata, jangan lupa kata itu. Iya, iya. Ini dari Asmawati. Assalamualaikum, Tante Tin deng Om Utu. Waalaikumsalam. Bagus sekali acara Ba Ober. Selalu memberikan aspirasi dan inovasi. Termasuk topik-topik setiap hari berubah. Ke saat ini topiknya pe bagus tentang kesehatan mental. Kesehatan mental itu perlu sekali buat torang samua, apalagi buat anak-anak muda. Betul juga apa yang diperkatakan atau dipercakapkan oleh Tante Tin deng Om Utu tentang anak muda yang baru lulus, sibuk kasiang mencari kerja. Torang orang tua musti perkuat dorang pe mental, jangan sampe luntur. Terima kasih dari Asmawati di Bitung. Yo. Ini dari Cino di TikTok. Tante Tin deng Om Utu, kalau 2 bulan belum gajian, mo dapat gejala apa itu, kang? Gejala resah dan gelisah. Resah dan gelisah. Bisa juga mental itu. Selamat pagi, Ober, Om Utu, Tante Tin. Shalom. Bicara kesehatan mental, mencakup fisik dan kejiwaan. Ya. Ini butuh perhatian khusus. Jangan-jangan so bicara-bicara dan so bajalan-bajalan sandiri, tatawa sandiri. Dengan dapa sayang tu so gangguan mental di jalan-jalan. Ya. Tolong kwa pemerintah, instansi yang terkait, perhatikan akang pa dorang. Makase dari Om Burs. Betul. Ini di TikTok tu, dari Femi. Mem. Salam sehat, Om Utu deng Tante Tin. Yuk, salam sehat juga, Femi. Salam sehat dari RRI, jaya di udara. Oh, iya. Oke. Ada dari Ferlin. Selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu, salam sehat selalu ne. Iya. Salam dari Buata, Atinggola. Oh, Atinggola, Atinggola, pendengar yang jauh. Terima kasih juga. Kemarin tu nggak ada apa. Iya. Fans dari Sinon Sayang. Sinon Sayang. Ada bawa akang pia mar berbagi semua yang Oh, iya, iya. di ruangan. Yang penting so terima dengan baik. Iya. Iya, toh? Torang so terima. Iya, so terima. Jangan lupa. Iya, kalau masih ada talebele. Iya. Iya, OJK kata. Ini dari Femam kata, dari Jailolo dia. Oh, jauh. Oh, jauh juga. Selamat pagi, Ba Ober, Om Utu, Tante Tin. Pagi. Salam sehat. Agak bingung juga. Kemarin pagi tu antrean SPBU di muka mall so kase pinda rupa tu lama. Mar kemarin sore pa kita baisi, antrean so bale ulang. Oh, iya. Rupa skarang yang makan dua jalur di jalan utama. Kong kita tanya pa security yang baator lalu lintas, iya, kiapa so pinda ulang? So bagus tadi pagi, kong tu security bilang, "Dari Lantas kata yang suruh." Oh. Tapi selalu pengguna jalan kita pikir yang lalu lebih efisien daripada yang skarang. Iya. Kita kira pihak SPBU yang tentukan jalur masuk SPBU, ternyata dari Lantas. Mungkin sto ada pertimbangan lain dari Lantas. Iya. Biar tu antrean so pake dua jalur, jalan utama yang bikin kemacetan. Terima kasih, Ba Ober, jaya selalu. Terima kasih. Kalau bilang dari Lantas, salah. Iya. Kita hari Senin pas ada isi bensin di situ. Ada di situ. Di situ. Torang di dua jalur. Torang yang di sebelah yang kiri, jalur lambat. Jalur lambat. Kong ta bilang, "Kapa di sebelah pe lancar sini?" Cepat. Oh, ternyata yang apa kote, Pertamax, iya, so campur deng motor-motor. Oh. Lama sekali torang da tumbus. Kong kita lihat ada bapak polisi yang pake kaos Polda Sulut, iya, mungkin Lantas, dia kase sorong samua satu jalur. Iyo, iya, dia da kase ator, no. Musti kwa kalau begitu musti ada yang mengatur. Iya, supaya katu lancar. Iyo, jadi satu jalur itu. Ini dari Ananda Suryanto. Selamat pagi, Ba Ober, Tante Tin deng Om Utu. Mo kase bilang kwa, ini pentingnya memilih pergaulan atau pertemanan yang, iya, suportif. Jangan selalu berkorban demi kebaikan teman dan mengesampingkan diri sendiri. Kita semua berhak atas diri kita sendiri. Semangat semuanya ne, iya, jangan cuma kalah mental. Oke dang. Pagi bae, Tante Tin deng Om Utu, kalaupun terpuruk dan berbeban berat, yo, jangan patah semangat untuk bangkit dan pulih. Amin. Mari jo torang percaya berharga di mata Tuhan, bakuat hati menghadapi distress. Manfaatkan dukungan sosial komunitas, jangan pasang-pasang target dan keinginan tidak wajar. Ya. Jangan segan cari profesional atau datang di instansi kesehatan, layanan kesehatan jiwa. Dari Nyong Sonder, oh, pantas. Oh, Nyong Sonder. Torang pe bapak, rumah sakit sapa? Ratumbuysang. Ratumbuysang. Kalasey Mandolang, Pak Humas. Iya. Humas Rumah Sakit Ratumbuysang, Pak Jener. Pak Jener. Jener Rawung. Rawung. Selamat pagi, Pak Jener. Lama nya baku dapa ini. Iya. Iya, no. Iyo. Ini dari Ananda. "Selamat pagi, Baober." Memang ketu penting sekali ini kesehatan mental. Cuma sekarang so lebe banya tanta-tanta ini, emak-emak, kurang kage dapa lia, ih, so batatawa-tatawa sandiri. Kong dia so balumpa-balumpa. Ih, ternyata kote cuma apa, mo bakonten. Ya, ini berarti ini Mental lagi. handphone ini membawa ke tidak sehatnya mental. Dari Ananda. TikTok dari Muhammad Kusnaidi. Yo. Oh, Muhammad Kusnaini. Kusnaidi. Kusneni. Sehat selalu, Om Utu, Tante Tin. Amin. Oke, terima kasih. Pak Muhammad Kusneni. Selamat pagi, Tante Tin, Om Utu. Cerita tentang kesehatan, saya juga ada terganggu ini kondisi kesehatan. Siapa kesian? Beberapa minggu badan saya nyeri-nyeri, tapi saya tetap semangat. Nikmatilah hidup ini sebaik-baiknya. Amin. Itu pemberian Tuhan. Info, Perth lagi hujan keras. Terima kasih, selamat pagi dari Denny Buyung. Oh, kita lagi Pak Denny kalamari. Buyung. KO to. Iyo. KO lagi kita kalamari. Ini ketu gara-gara bukan cuma cuaca, lantaran mungkin torang pe Terlalu capek. terlalu capek atau tidor, imun. tidor ndak cukup. Terus makang ndak teratur. Kita tahu kita do itu. Mar kemarin kita so bauru, so minum obat, sekarang so sehat. Nah, itu. Iya, ini ada dari Nona Yulita. "Selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. juga. Di Kiniar torang lagi mendung. Berbicara tentang kesehatan mental, tora depe obat cuma torang harus selalu enjoy saja dalam menghadapi masalah. Sehat selalu ne untuk Om Utu dan Tante Tin." Oke, dang. Ini dari apa, siapa ini? Cinta. Tante Tin, kalau yang koruptor-koruptor biar banyak doi, so dorang itu tu mental rusakan. Kalau lihat sehat, mo bae itu. Ini dari siapa lagi itu? Hai, Tante Tin. Hai juga. Hai. Siapa itu, Tin? Kong cuma hai-hai? Dari Win. Win rajin satedu. Ada juga dari Ariani. "Selamat pagi, Baober. Pagi-pagi. Tante Tin deng Om Utu, mo bilang kwa ucapan terima kasih for Pak Driver inDrive, Wuling Silver 1907 RM. Dia pendengar setia Baober. Kecil. Oh, So antar akang kong so tiba dengan selamat di kantor." Oh, iya. Hati-hati di jalan, Pak Driver, ne. Semoga lebih banyak penumpang. Kita juga pengguna taksi online. Taksi online. Tapi kemarin satu, dua, tiga, ampa kali nae taksi online. Online. Semua tidak ada AC. Tengah hari tua kita so bakipas babunyi begini. Kecek, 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 kecek. Nyanda do, dia nda tersinggung no. Pake kertas kita, kecek, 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 kipas. Nyanda, dia badiam no. Tapi ada yang pake AC. Tapi kalo pake AC, ta tanya begini, ta so tau. "Pak, ini mobil sendiri?" "Iya, Bu." "Oh, pantas pake AC." Iya. Ah, betul, kase. Ah, kalo ada sekitar lima kita ada tanya yang pake AC, "Pak, mobil sendiri?" "Iya." "Oh, iya." Jadi dorang ja pake AC, dorang kase pelayanan bagus buat penumpang. Iya. Shalom, Bunda Tin, sama Om Utu. Terima kasih informasinya, cuma mau bilang, ini kwa di luar topik. Apa itu? Masih ada buang sampah di jalan, apalagi di lorong-lorong kata. Pampers ada dua. Oh, Makasih hadir terus dari Tamara, God bless. Iya. Banyak sekali. Kalau apa untuk belum ada kesadaran dari masyarakat untuk buang sampah. Serta dorang buang di pinggir jalan, sapa tu mo angka? Jangan buang sembarangan. Iyo. Tu sapa tu mo angka? Iyo. Heran le kwa. Suka sekali tu mo dapa lia besae, dapa lia kotor. Coba kwa serta bawa dang, serta lia ada tampa sampah, lepas jo ka sana. Iyo to. Ada dari Herdelin Bawotong. Pagi, Baober. Pagi-pagi. Tante Tin deng Om Utu sehat selalu ne. Bicara tentang topik menjaga kesehatan mental, memang pengaruh sekali itu mental. Apalagi tengah malam, so tidor, kong ada telpon, dengar berita tidak mengenakan. Tagoyang itu mental. Tondano lagi ujang, terima kasih. Iya, di sini mendung-mendung. Ini masih mendung. Ini, tabea Baober, Tin, Utu, Tomohon bagelap sadiki. Tu cuaca, Jokowe. Ini saki mental sangat baku gate deng saki yang dialami orang banyak sekarang, yaitu saki popoji. Kalau dong saki popoji, berarti dorang malas bekerja. Iya, betul no itu. Toh? Kalau saki popoji berarti malas kerja. Betul. Kalau ada rajin kerja, jang talalu pikir-pikir tu doi banya. Sudah, yang penting ada untuk mo apa, di rumah untuk keperluan rumah tangga, itu ja so cukup. Jadi belum tantu orang yang ada doi yang saki mental, orang banya doi juga banya saki mental. Iya, no? So, di tau ni doi mo olah seperti apa? Ini dari Marlon, "Selamat pagi Tante Tin deng Om Utu. Memang menarik sekali ini acara dan juga topik tentang menjaga kesehatan mental. Kita ada cerita. Tu hari kita ada saki kwa, Om Utu deng Tante Tin. Aduh, mar serta pi pa dokter, ternyata dokter bilang nyanda. Kita kurang tako lantaran mungkin ini gejala saki mental sto. Akhirnya dokter bilang, 'Ngana pe, ngana lantaran talalu banya bacerita, ngana pe bibir deng ngana pe hati laeng ngana pe perasaan.' Itu saja. Itu perubahan, bukan kata saki mental." Dari Marlon di Kauditan. Oke dang. Iya, ini. Semangat pagi, program kesayangan. Memang sayang karena jadi penyemangat selalu dengan candaan dan dengan motivasi. Plus ilmu. Memang katu RRI jendela ilmu. Nanti, apa, Family 18 Kitchen mo kase rasa kata itu produk tambahan. Jamu detox, mother, deng rice bowl. Ikang garam saus, sayur gedi tumis. Aduh, udah gaga itu. Skali. Riki lapar, eh. Khas pagi-pagi begini. Makasih, Baober. Salam sehat UMKM, UMKD dari Bitung, Ibu Mei. Oh, Ibu Mei. Salam Papa Yani, eh. Ini. Yang di rumah makan di apa? Kitchen. Di Bitung. Ada dong, ada rumah makan di kantor. Ya. Ini ada dari Mei nih. Kantin perpustakaan itu. Selamat pagi dari Mei nih. Pagi-pagi. Selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Maaf, maaf nih di luar topik. Kita kwa dari Tomohon turung-turung ka Manado. Mo bilang kwa, ada dang tu Om Utu da bilang tu da pohong ada rubu di tenga jalang. Terima kase dorang so potong. Cuma dorang potong nyanda samua. Jadi stenga jalang masih, dia pe pohong masih ada. Tolong kwa, ada rekan masyarakat di sekitar situ. Kalau de memang depe, apa ini? Depe yang berkepentingan belum boleh mo angka, masyarakat dulu tolong angka akang supaya tidak terjadi kecelakaan. Iya. Mengingat itu kan di bok, mo maso ka Kinilow. Terima kase ne, sekedar informasi supaya pengguna jalang, khususnya Manado Tomohon, harus berhati-hati. Terima kase dari Mei ini. Iya. Selamat pagi, Baober, Tante Tin yang cantik dan Om Utu yang ganteng. Yo. Aduh, aduh. Salam sehat, jangan lupa bahagia. Ini Keke Wondal di Taran Satu Tondano. Bicara mental, mental itu penting sekali karena jika mental itu goyah, maka semua pikiran kita akan rapuh. Betul. Sebab itu kita jaga mental itu dengan menyibukkan diri, dengan mengerjakan segala sesuatu dengan baik. Berpikirlah positif, jangan pesimis. Jangan lupa dalam kehidupan kita dekatkan diri kita kepada Tuhan. Amin. Berdoa dan beribadah kepada-Nya, maka Tuhan akan menolong dan memberikan rezeki kepada kita semua. Iya. Terima kasih. Makasih Ibu Penatua. Ada dari Melisa. Iya. Selamat pagi Tante Tin deng Om Utu. Bicara tentang kesehatan mental, mau tanya kwa, kalau orang pang bacirita orang laeng dang, dia itu harus ada gangguan mental dia. Ada kata gangguan mental atau harus jaga depe kesehatan mental. Terima kasih. Nanti batanya kalau ada narasumber sebentar. Orang pang bacirita orang kata, ada mungkin gangguan mental sto itu. Ini dari warga Permata Sari Asri Sea kata. Ya. Selamat pagi Baober, Tante Tin deng Om Utu. Ini developer Permata Asri Sea dengan pala setempat rupa tidak ada perhatian terkait sampah di perumahan Permata Asri Sea. Terima kasih dari warga Permata Asri Sea. Iya, dari Immanuel. Selamat pagi Baober. Pagi-pagi. Tante Tin deng Om Utu, cuma kase masukan ne. Sesusah-susahnya atau sesulit-sulitnya, jangan sampe torang terganggu dengan mental. Iya. Musti kuat torang pe hati. Terima kasih dari Immanuel. Pagi Baober, salam sehat buat Tante Tin deng Om Utu. Bitung baru turun hujan. So mulai terang. Salam dari Oma Welmina Sumampo dari Bitung. Oke, terima kasih Oma Welmina. Dari Boy Boboy. Selamat pagi Baober. Selamat pagi. Bro Utu dan Sis Tin. Dengan semua pencinta Baober di mana saja berada. Salam sehat ne, jaya selalu. Tomohon hadir di cuaca kata lagi mendung. Yang ada di jalang hati-hati di jalan. Oke. Iya. Selamat pagi Tante Tin deng Om Utu. Kalo pa torang pe rumah di Bumi Beringin, anjing yang ja bongkar di tampa sampa, kong bawa ka lorong tu sampa-sampa. Ada pampers, dos-dos makanan, dan lain-lain. Terima kasih, salam sehat selalu. Terima kasih. Jadi kwa ini masalah sampa ini nyanda mo abis-abis. Apalagi tu sampa yang dia tatahang berapa hari nak ja angka-angka to. Nah, terpaksa anjing bagantong no. Betul. Padahal mungkin dong sudah bayar to, ada yuran tiap bulan. Tapi sampa itu nimbole angka satu minggu satu kali, adoh. Dia musti paling kurang, paling kurang satu minggu dua kali, paling kurang itu to. Sama deng pada Utu no pe kampung sana satu minggu dua kali. Mar kadang-kadang. Lengkali? Lengkali satu bulan satu kali. Mar ya so bagitu. Yang penting katu dorang masih ada angka. Mar lengkali katu tidak ada depe bobou dang. Ini dari Hans Mumak 12. Selamat pagi Baober. Cuaca Kanonang dan sekitarnya lagi mendung. Baober mantap sekali. Selalu memberikan aspirasi yang sehat. Semoga yang sakit cepat sembuh ne. Makase, copus meyaku dari Pak Hans Mumak. Oke. Ini dari Boni. Salam sukses Utu dan Tante Tin. Yo. Dari Amurang. Terima kasih Boni yang ada di Amurang. Jadi dari Serli, selamat pagi Baober, Tante Tin deng Om Utu. Memang kalau bicara tentang mental, torang katu musti perkuat dengan mental supaya mental itu jangan suka jatuh. Kalau jatuh, ya kalau cuma buat orang mo jatuh boleh dipunggu ulang. Mar kalau mental so setengah mati. Baku sedu katu ne dari Serli di Airmadidi. Iyo. Ini dari Non Camar Buha. Yo. Salam kenal Tante Tin deng Om Utu, semoga tetap sehat selalu dan mengudara terus Baober. Terima kasih juga. Dari Momba, selamat pagi, pagi Baober, Tante Tin deng Om Utu. Kalau bicara torang pe mental, musti kasi perkuat. Apalagi kita senang sekali deng olahraga. Torang juga musti ke perkuat torang pe pemain-pemain bola kaki yang kalah 6-0. Mungkin dorang pe mental sto belum terlalu kuat kang. Kasih kuat supaya nyanda kalah kata. Oke. Selamat pagi Tante Tin deng Om Utu. Bersukacitalah bersama orang yang bersukacita. Ya. Menangislah bersama orang yang menangis. Jangan senang melihat orang sedang susah. Jangan susah melihat orang susah. SMS dang. Itu jawab, terima kasih. Ada dari Pak Remi. Selamat pagi, Baober, Tante Tin deng Om Utu. Bicara mental, apalagi torang orang Tondano yang tinggal di sekitar Danau Tondano, torang pe mental so kuat skali. Walaupun aer belum turung, torang pe mental kuat. Torang yakin dan percaya pasti tu aer satu saat mo turung, kata. Terima kasih dari Pak Remi di Tondano. Ini ada badengar di streaming. Yo. Dari Kanada. Oh, jauh skali. De pe nomor saja 150673 sekian-sekian. Iya. Mek, Mek. Mike. Selamat pagi, Mek, Mek. Oh, Mek, Mek. Cewek, cewek. Selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Selamat pagi. Salam kenal deng salam sehat dari Kanada. Wow. Oh, selamat pagi. Yo, jangan lupa dengar-dengar streaming RRI Manado. Streaming. Kalau streaming kok memang sampai di luar negeri, di mana pun dapat. Iya. Yang penting ada data. Sedangkan ya ada di dalam goa, ya ada tetap dapa dengar. Ini dari Madilok. Shalom, selamat pagi kawanku lamaku. Baober tetap di udara. Oh, selamat pagi juga. Oke, terima kasih juga. Kanada aman. Ada dari Yanti. Selamat pagi. Baku dapa lagi torang deng Tante Tin, kang. Lantaran kalamaring Tante Tin kote ada kurang sehat. Iya, kurang sehat. Mar skarang musti jaga, jaga itu kesehatan. Iya. Jaga itu mental supaya kuat. Jangan rupa kurupu ya di mental. Terima kasih dari Yanti. Selamat pagi, Baober. Ada mental kurupu, ada mental PC. Nah. Ada perumahan di radius 1 kilometer dari pengadilan terpadu, suka skali buang sampah di jalan utama. Taambor di sepanjang jalan. Kong pemerintah setempat cuma cuek, padahal, ya, apa, pejabat deng anggota dewan jaga lewat di situ. Salam sehat dari Maxi di Taas. Oke. Berarti dong da tidor itu. Ini di TikTok dari Putra. Putra Efek. Sukses trus, Tante Tin deng Om Utu, Baober. Terima kasih. Salam dari Putra Erpak dari Wusa. Oh, orang Wusa, Pak Putra. Iya. Terima kasih. Ada Ferry. Selamat pagi, Baober, Tante Tin deng Om Utu. Senang skali kalau torang mendapat informasi-informasi menarik dari kata Baober setiap pagi. Maju terus Baober, pantang mundur, selalu memberikan inovasi dan selalu memberikan informasi yang terbaik buat torang masyarakat di Sulawesi Utara. Dari Pak Ferry di Tondano. Oke. Kalau cuaca buruk, sebaiknya tunda perjalanan, dari orang Minut, kata. Terima kasih juga. Ini juga, selamat pagi dari Opa John. Pagi-pagi. Selamat pagi, pendengar setia dari Wewelen. Oh. Opa John sudah tunggu-tunggu penumpang ini. Opa John kan pengemudi ojek. Oh, iya. Bukan ojek online ne, torang ini ojek di bawah, di bawah apa ini? Bawah naungan. Di bawah sabua. Semoga jo, biarpun belum dapat penumpang, mar torang pe mental tetap kuat. Terima kasih. Tetap kuat tu mental. Sadap skali badengar RRI Manado, khususnya Baober. Torang pe mental lebe kuat, no. Makase Tanta Tin deng Om Utu, sehat selalu, ne. Oke, dang. Ini. Shalom, selamat pagi. Salam dari Gorontalo. Oi, selamat pagi juga. Gorontalo, Lipu. Ini ada dari Meici. Selamat pagi. Pagi. Semoga sukses dan lancar, Tanta Tin deng Om Utu. Salam sehat. Boleh mo batanya, gangguan mental apa itu ada karena penyakit keturunannya atau tidak, kata. Memang baru terjadi pada saat mereka tidak mampu menerima keadaan hidupnya yang saat ini. Semoga jo, semua torang musti kuat itu di mental. Iya. Dari Meici. Terakhir ya, so 58 menit. Selamat pagi, Baober, Tanta Tin deng Om Utu. Makase inga for, apa, fresh, apa ini? Oh, apa, fresh graduate yang baru diterima bekerja baik di perusahaan atau tempat usaha. Kase bagus-bagus tu mental, baru sentil sadiki, batogor so manangis. Kong merasa tersakiti. Tetap semangat, Baober, dari Manado. Iyo, musti kuat. Ada tu bagitu juga. Ada baru togor so bale bamarah. Lantaran dia katu orang baru tu, baru mulai kerja. Biasa itu. Oke. Waktulah yang memisahkan kita, mohon maaf yang ndak dapa baca. Banyak. Sekian dulu. Terima kasih kebersamaan Anda yang so badengar, banonton di Baober. Ya. Kalau ada jarum yang patah, jangan simpan dalam laci. Cakep. Kalau ada kata-kata yang salah, jangan simpan dalam hati. Oke. Kita pisah untuk jumpa kembali lain waktu dan kesempatan. Selamat pagi, selamat berkarya, sukses selalu. Dah. Dah.